Rajin te mi di tla ra ra shwar shmui ra ra. Bai ra do mi sa. Bai ra do mi, bai ra do mi. Nek bi sa ra, nek mana chol bi sa ka. Are tani sa tro. Ayaka. Balaki sna plunal ni? 94. 94. 94 napa. 94 na. Eri ese no, 94. Enero, ne? Ajá, enero. Enero, ajá, na. Loiga, balaki sna plu tia? No, 89. 89. Bueno. Ay, ma, vengo a sumar. A ver. Ahorita, destapa, ahorita saca dos, ¿no? O saca, dale tu pie, siéntese ahorita. Ngai ka te cubreboca. Ah, bueno, ajá, ngai ka ro, ni ma tsu ni cobrar. Escuela mai, eh? Ajá. Mai, mas este, mai. ¿Qué es otra? Ajá. Ya, bueno. Se lo la quiero cobrar, ¿no? La quiero. Dale la otra, hija, ahorita te doy ahí. Para su esposo de la señora. Ajá. Ahí está. Ay, escuela.